Check. Mii maaba @Barbara_Nolan. Aanii nchkek. Oo, nashke. Maampii ndoo-dnadaawe. Ndoo-daawen miijim. Memdige gwa nagzhiinsan ndoo-daawenan. Miinwaa nanda nii nagzhiins gezhsan. Nagzhiins. Bkwezhgan ge zhiwi biitoojiisin. Miinwaa maanda nbiidoon. Nahaaw. Wenesh naa waa-wiisnid? Gwaya na bkade? Oo, nashke maaba. Biidaasmose. Mkwa. Ahaaw, biindigen mkwa. Oo, gbakde. Wenesh naa waa-miijyan? Niizh nagzhiinsan. Ahaaw, bekaa, nga-ke-mnozaanan nen nagzhiinsan. Niizh kida. Nahaaw. Bezhik, maampii nga-toon. Niizh nagzhiinsan. Oo, mii nen ntam waa-miijyan. Nahaaw. Miinwaa dash. Wenesh geyaabi? Oo, nahaaw, maaba bezhik. Zhaazhi go gii-zhichgaaza. Nahaaw, maampii nga-saa maa, nashke. Zhaazhi maaba gii-mnoza. Yaa, maaba go gzhiza. Oo, mii dash miinwaa zhaazhi maaba, nashke. Enh, mii go na? Nahaaw, bekaa. Ndoo-ke-wiikwejiipnaa miinwaa. Enh, mii go na? Nahaaw, maaba. Oo, nagzhiinsan geyaabi nga-toon, nagzhiinsan geye go bkwezhgan. Oo. Nahaaw, wiikwejiiyaa maaba. Aangwaamzin, gzhiza maaba. Daapin, nahaaw, mii wi. Miinwaa geyaabi bezhik. Enh, nahaaw. Mii ge ntam waa-mwad wa na? Enh. Nahaaw. Mii sa gwa $5. Miinwaa $2. Mii sa $7. Enh, mii wi mnik. Nahaaw, dbagen. Ahaaw. Mii, dbagen. Bi-ninmooshin. $5. Miinwaa $2. Mii wi $7. Ahaaw. Maanda mnik. $7. $5, miinwaa $2. Mii sa wi $7. Enh. Maaba $5. Miinwaa dash gonda bebezhgwaabik. Enh. Mii wi. Mii wi. Nga-naa'toon zhiwi. Gii-dbage. Oo, gii-wnendaan miigwech miinwaa, gonda gaapjigaansag wii-mwad. Aa, menkaach. Oo, nahaaw, baamaa miinwaa ga-waabmin. Nahaaw. Gaa, mii sa go eta ge-yaambaanen. Oo, geyaabi gwaya bi-dgoshin. Nahaaw, bekaa. Maa sa nongo nga-saag. Zhaazhi gii-ni-maajaa wa mkwa. Nahaaw. Mooz, gii-bi-dgoshin. Gsaan gnimaa, zhiwi gaabwi mooz. Nahaaw, mooz, wenesh naa waa-miijyan? Oo, gaapjigaansag. Nahaaw, wenesh naa? Gondag na? Aapji gondag mnopgozwag. Ahaaw. Bezhik mshkimdens. Bezhik maanda mshkimdens. Ahaaw. Mii wi, bezhik mshkimdens. Wenesh dash geyaabi waa-miijyan? Gonda kina gwii-mwaag? Mii go zhanda wii-wiisnid. Nahaaw, mii sa bezhik ji-bi-naanag maaba. Nagish, gaa. Nagish. Nahaaw. Maaba. Maaba, gchi-nagish maaba. Enh, ahaaw. Gwii-mwaag na? Enh, gwii-mwaag. Mii go zhanda wii-wiisnid. Nahaaw. Nahaaw, geye nii nga-toon. Wiingan. Maanda? Ahaaw. Wiingan nga-toon. Maanda nii. Ogin, ogniiwaaboo wiingan. Ahaaw. Enh, nga-toon. Ahaaw. Ahaaw, wiisnin. Ahaaw. Miigwech gaa-bi-zhaayin. Baamaa miinwaa. Ahaaw. Endgwen geyaabi miinwaa gwaya ji-bi-dgoshing. Ahaaw, nga-ke-biinchige. Nga-ke-biinchige sa maampii. Ahaaw. Aanii, geyaabi na gwaya bkade? Gwaya na wii-wiisni? Oo, miinwaa niizh biidaasmosewag oodi. Ahaaw. Niizh ma'iinganag. Oo. Nahaaw. Ma'iinganag, wenesh naa waa-miijyeg? Enh, nagzhiinsan ndayaanan. Nagzhiinsan ndayaanan. Hai, gaa gdebshknesiinan nagzhiinsan. Oo, gchi-nagish. Enh, maaba dnowa, maaba. Miinwaa maaba dnowa gewii. Ahaaw. Bezhik, maage niizh? Oo, niizh, bebezhik. Maaba giin, miinwaa dash wedi. Ahaaw, niizh, niizh. Gchi-nagzhiin. Nagzhiin gezhdeg? Enh, mii ezhnikaadegin nan. Nagzhiin gezhdeg. Ahaaw. Giin bezhik. Miinwaa dash maaba ga-boozgin bezhik, bekaa. Ndoo-wiikwejiinaa ge maaba. Nagzhiin gezhdeg. Ahaaw. Mii zhiwi sa geyaabi maaba. Ahaaw. Ahaaw. Mii wi, $5. Bezhik $5. Miinwaa maaba bezhik $5. Ahaaw. Miigwech gaa-bi-zhaayin. Ahaaw, baamaa miinwaa. Baamaa. Well. Mii wi, gnabach kina gwaya gii-ni-giiwe, gaa geyaabi gwaya yaasii. Gii-maajaawag, gii-ni-giiwe. Nahaaw, miigwech, nga-ni-giiwe genii, baamaa miinwaa ga-waabmin. Chi-miigwech, Esbikenh. Miinwaa Kiishkanda. Miinwaa gii-naadmaagoom, Garden River Child and Family Services ezhnikaadeg. Nanda mzinaatesjigaansan ezhtoowaang. Miigwech gdigoo.